Шонді петіс, лун пондӧтчӧ. Чуть руалӧ рам тӧлок. Керӧс вылӧ челядь ӧксьӧ. Быдлӧн сьӧрас дадь, ӧрок. Гажӧн дзользьӧ, лэдзчӧ-кайӧ, сідз шоччисьӧ челядёк. Только пельын тӧв шутнялӧ, кӧр ыскӧвтӧ дадь, ӧрок. Пырӧ, воктӧ, пырӧ. Бур лун, Илья Фомич, туйӧ пырны? Здравствуйте. Туйӧ, туйӧ, мыля оз туй. А тійӧ даддез эшӧ кератӧ? Кера. Верматӧ миянлӧ мыччавны, а то миян токо ӧтік дадь. Но. Ошибокова. Вот сэтӧн кера, керамӧ, дадь полоз ме сэтчин кӧста. Кӧста да кера. Натьтӧ, шоналіс ни, натьтӧ. Сейчас кыска. Шоналӧм ни. Всё. Сейчас понны, но-ка. Но вот этӧ пуктам. Сейчас понам кӧстыны. А мый эта сэтшӧмыс? Эта мый сэтшӧмыс? Эта бава. А эта мый? А вот сія туус, вот, этійӧн домасьны. Эта кыдзи домавны. Вот. Этӧ домавны колӧ, чтобы эз кыссьы эзыс. Вот. Пондылам кӧстыны? Ну. Ну, видзӧт, кыдз колӧ кӧстыны. Сотӧ киэзӧ. Берегитчышт, вермас сетны. А ӧні сійӧ косьтыны колӧ. А мыйлӧ сійӧ колӧ косьтыны? А сійӧ оз туй сразу нем керны. Косьмас, и сэсся вӧлись этчӧ писькӧтны осьта, поддэсӧ сувтӧтны. А тан кытшӧм басӧк шогмис, ну, кӧстӧмыс. Мукӧдыс эшӧ эсті кӧрын да, тупӧтӧн, во, нёштӧма кӧстісьӧ, эта тан басӧка кӧстісис. Сейчас невна сайкалыштас, медчӧ, сэсся вон этійӧ тёсоксӧ вачка этчӧ. Вот этійӧ этчӧ ме сэсся вачка. А этӧ кӧртувала ме этчӧ, дора. И чтобы эта эз веськав. Этӧ пӧрччала эсті гезсӧ. И вот сэсся кӧртувӧн сійӧ этадз видзны понас. А кин тіянӧс велӧтіс керны даддез? Некин эз велӧт, менам папӧ кервыліс, и ме токо адззывлі. Вот тіян моз жӧ видзӧтлі, кыдзи керӧ. Вот и чай понні. Илья Фомич, а тійӧ ӧтнат быдӧс кератӧ? Или тіянлӧ кинкӧ отсалӧ? Да вон кӧзяйкаыс отсалӧ, Борисовнаыс. Кӧр ӧтнам ог, ну дак сія отсалӧ. Видзыштны мый да, всё равно колӧ. Но, Людмила Борисовна, вай меным деталлесӧ. На, вот этна поддэтӧ и полозтӧ. Вот эті видзӧтӧ, вот сэсся кыдз колӧ осьтаэсӧ керны. Этадз, вот эті тожӧ сэтчӧ колӧ, сэтадз меряйтан быдӧс. И сэтчӧ осьтаэсӧ писькӧтлан. Этадз жӧ поддэсӧ сейчас колӧ кучкыны сэтчӧ. Вот этадз. Вот и сэсся крепитыштны, чтобы эз пиньвасьны да мый да. Этчӧ сэсся вяззэсӧ кӧставны понна. И этчӧ сэсся нащеппез эшӧ кера, нащеп пукта. Вот тёсыслӧ пукта. И сэсся этчӧ эшӧ колӧ струженнез керны. Но струженнесӧ керан. И эшӧ головенник колӧ кӧстыны. Вот где-то. Этна колӧ небзьӧтыштны кӧстан местасӧ. Если это, видишь? Вот, видишь? Вот. Вот, видишь, это. Крепыта, видишь, крепыта. Ой, кыдз нія колис думыштны. Кокнит эта работаыс? Ӧддьӧн кокнит эта? Абу, абу. Сьӧкыт. Шуӧны, кокнит даддесӧ керны. Дома зэвыта, зэвыта. Зэвыта. Вот, вот. Сэсся некытчӧ оз пышшы. Сейчас эшӧ мӧдсӧ кӧстам, но? Но. Вот бӧра эшӧ видз. Тэ верман эсті видзны? Эстіжык, эстіжык видз. Вот эстіжык. Аддзан. Эз ӧнда кӧ, эз вӧсяв чуть. Куш пока тут на, дома эт бӧра. Вот эті. Зэвыта тожӧ. Дыр да, вот эті. Сейчас ме этчӧ мӧдіккез понда домавны. Вот. И оз ни пышшы. Басӧк тіян шогмӧ, уже почти готов. Ну. Вот. Так. Всякӧй инструментыт кӧ тыр и тыр. Вот татӧн вед всякӧй пивкаыс, черыс. Мыйыс токо абу. Нёльлаӧт эшӧ домавны колӧ. А кыным лун сійӧ дадьсӧ колӧ керны? Недели 2. О, уна. Кӧр он дышӧтчы, так и неделянас, дня 3-4, может, керан. А мый колӧ керны, чтобы дадьыс ыскӧвтіс? Мый колӧ керны? Бура ыскӧвтіс. А ысвасян, так волькавас пыдӧсыс. Илья Фомич, а кӧркӧ тійӧ сэтшӧм даддез вылын ысласитӧ? Ну а кытшӧмӧн нӧ, кытшӧмӧн ысласим? А ӧні кӧртовӧй, аддзан, ӧні кӧртовӧйез эшӧ. А сэк вед миян эз вӧв кӧртовӧйез. Чисто этшӧм пуовӧйез да лёккез. А тійӧ важын даддесӧ мастеритатӧ ни? Татӧн? Ну. 80-й годдэзсянь. А мыля решитітӧ нійӧ керны? Но школаас жӧ челядьсӧ, да, тшӧктісӧ керны, челядьсӧ уджӧтны. Но, это тіянӧс можно, тіянӧс утчавны, кыдз керны. А туйӧ татчӧ руль керны эшӧ? Руль? Кыдз рульсӧ керны? Оз туй, ме батя рульсӧ эг кер, ог тӧд. Илья Фомич, а мый сэтшӧм нащӧп? Нащӧпыс? Ну. А сія этчӧ кышасьӧ. Эстӧн тёсыс. Но, вот эта нашепыс. Вот сія этчӧ кышасяс. Вот этчӧ. Этчӧ мӧдыс эшӧ воас. И этчӧ щас можно тёс пуктыны коасас. Вот эта во, нашепыс. Мӧдыс этчӧ эшӧ воас. Мийӧ ӧні тожӧ любитам даддезӧн ысласьны. Но. Ыслась. Вот эта дадь. Сія сулалӧ полозісь, кык полоз сэтӧн. Вот эта нашеп комиӧн. А рочӧн мийӧ сійӧ шуам нацеп. Мыля нашеп? Потому что ц-ыс эз вӧв миян комиэслӧн. Эта стружень. Тожӧ сія, вот ӧтлаӧтӧ кыдз головенниксӧ и нашепсӧ. Эта головенник шусьӧ. Головенник, можно висьтавны, сія роч тожӧ кылыс, потому что от слова голова. Вот этна поддэс, а рочӧн копылья. Этна вяззэз, подвязки рочӧн. Вот сійӧ быдӧс названнёэсӧ ме кошши словарись, мылякӧ эг адззы. Бава, вот кӧдӧн кӧстӧны полозсӧ, некытӧн сія абу. Вот асланыс сія, видно, кытшӧмкӧ, вот сія мем висьталӧ Илья Фомичыс названнёсӧ, мем интересно. Одзжык быд деревняын вӧлісӧ уна вӧввез, вӧлі коннӧй двор. И вот тӧвбыт отирыс назёмсӧ кыскалісӧ ӧтік кучаӧ, и сэтчӧ тэчлывлісӧ полоззэсӧ, медбы додьсӧ керны гожумнас. Мийӧ тӧдам, что эм сэтшӧм пословица: «Готовь сани летом, а телегу зимой». И вот сэсся кӧр сія пӧжсяс тулыснас, в июне быдӧс уджжесӧ керасӧ, и вот поннӧны кӧставны. И каждӧй коннӧй двор дын вӧлісӧ специальнӧй кӧсталаннэз, вот эстӧн бава шуамӧ, а сэтчин специальнӧйӧсь му вылас токо кыдз керӧмӧсь вӧлісӧ пуись и кӧставлісӧ. Волькыт сэті, сэті волькыт. Басӧка кӧстӧммес, но. Но. Вот этчӧ нашеппесӧ эшӧ кера. И дадь готов воас. Вон сета, керӧммес эмӧсь. То тан кӧсті ӧтіксӧ, сэтӧн сійӧ верма керны. Но, сета, сета ысласьны. Пока вымыс эм, но? Спасибо. Спасибо ыджыт, что висьталіт, кыдз керны колӧ. Вон та дырас воа, песнас воа. Уна ни сывӧ годдэс вӧ, дадьысвӧ. Вот менам деревня, миян керкуок. Вот ыскӧвта, лэбзя, чож менам дадёк. Пӧрис то дадёкӧ, бок вылам ме хлоп, быттьӧ мяч тарала керӧс увтӧдз топ. Ме дынын сулавтӧн зонкаок чукӧр ваксьӧны дугдывтӧг, ме бедаын кӧр. Лымӧн ляксьӧм чечча лым столасис ме. Меным ыджыт горе, челядёклӧ смех. Тематическую программу об истории и культуре коми-пермяков «Доброе утро, Пермский край» также можно посмотреть и на сайте ГТРК «Пермь». Быд музей чукӧртӧ ас пытшкӧ чулалӧм кадлісь пассэз. Субботин-Пермяк нима Коми-Пермяцкӧй краеведческӧй музей Пермскӧй крайын лоӧ коми-пермяккезлӧн история да культура донтӧм сьӧрті финно-угорскӧй культуралӧн центрӧн. Музей мыччалӧ быдӧс медбурсӧ, кӧдӧ уна годдэз ӧктӧ да зорӧтӧ музейлӧн чукӧр. Экспонаттэз — музейлӧн меддона торрез. Быд экспонатлӧн, кыдз и мортлӧн, аслас интереснӧй олан да история. Коми-Пермяцкӧй краеведческӧй музей висьтасьӧ экспонаттэз йылісь. Талун ме висьтася уникальнӧй книга йылісь, «Букварь пермяцкӧй челядь понда чердынскӧй наречие вылын», кӧдӧ гижис Кондратий Михайлович Мошегов. Эта букварьыс куйлӧ редкӧй фондын научно-краеведческӧй библиотекаын Коми-Пермяцкӧй краеведческӧй Пётр Иванович Субботин-Пермяк нима музейын. Букварь печатайтӧм 40 страница вылын Казанскӧй центральнӧй типографияын 1908 годӧ. Кондратий Михайлович шогмис 1881 годӧ Дурово деревняын Кочёвскӧй волостись Чердынскӧй уездын Пермскӧй губернияын. 1901 годӧ сія кончитіс Казанскӧй учительскӧй семинария и пондіс уджавны учительӧн Чазёвскӧй школаын. Мошегов школаын уджавтӧн активнӧя изучайтіс роднӧй край. Сія керис археологическӧй раскопкаэз аслас крайын, изучайтіс свадебнӧй обряддэз, сказкаэз, преданнёэз, коми-пермяцкӧй кыв вылӧ вуджӧтіс басняэз Иван Андреевич Крыловлісь и «Сказка о рыбаке и рыбке» Александр Сергеевич Пушкинлісь. Уджаліс Юксеевскӧй начальнӧй училищеын, революция бӧрын Кочёвскӧй районісь школаэзын и заведующӧйӧн Косинскӧй районнӧй отдел образованнёын. Олан туй сылӧн вӧлі ӧддьӧн сьӧкыт. Август 15 лунӧ 1937 годӧ Кондратий Михайловичӧс арестуйтісӧ да пуксьӧтісӧ 10 год кежӧ контрреволюционнӧй деятельность понда. И только 1962 годӧ реабилитируйтісӧ. Кондратий Михайлович ӧддьӧн радейтіс ассис роднӧй край, и самӧй ыджыт уджӧн сылӧн лоис букварь. Пермяцкӧй челядь школаын велӧтчӧм одзын эзӧ тӧдӧ роч кыв. Учительскӧй удж пермяцкӧй школаын, особенно роч учительлӧ, вӧлі ӧддьӧн сьӧкыт. Каждӧй кывкӧт коліс тӧдсӧтны, вуджӧтны, вайны предметтэз, медбы мыччавны. И кыдз бы учитель эз старайтчы, велӧтчись умӧля велаліс. Пермяцкӧй наречиеын вӧлі 24 звук. Кондратий Михайлович содтіс ны дынӧ эшӧ букваэз и звуккез: е, ё, ж, з, ч вылын кык точкаӧн, ю, я, и. Этна букваэс сулалӧны кык звукись. Букварь вӧлі керӧм куим торись. Медодзза торын гижӧмась букваэз, слоггез, словосочетаннёэз, предложеннёэз да ны дынӧ кӧдна сетӧмась неыджыт картинкаэз. Мӧдік торын сетсьӧны упражненнёэз, медбы лыддьӧтны. А куимӧт торын висьтасьӧммез, рассказзэз. Медбӧрья страница вылын алфавит, коми шыпассэз, кӧда составитӧм 32 печатнӧй прописнӧй букваись. Уна коми-пермяккез ассиныс челядь сетісӧ велӧтчыны школаӧ ӧтік или кык год кежӧ. Пермяккез роч дынӧ относитчисӧ ыджыт уваженнёӧн и старайтчисӧ босьтны нылісь быдӧс бурсӧ. Народнӧй министерство просвещеннёын бура вежӧртісӧ, что чужӧй кыв вылын грамота уна сетӧ бурсӧ. И составитісӧ правило: медодзза кык год велӧтны челядьсӧ колӧ местнӧй кыв вылын, а сэсся роч кыв вылын, но местнӧй кыв кольччӧ кыдз пособие, медбы велӧтны мӧдік предметтэз. Вот эттшӧм интереснӧй экспонат хранитчӧ миян музейын. Важ каддэзся ассяма торрез йылісь пондамӧ висьтасьны и одзлань. Музейлӧн фонддэз осьтасӧ тіян одзын эшӧ уна тӧдтӧмсӧ да интереснӧйсӧ.